Ena Yesukafo koli kikito umamo Yuda wenena eti loto logimami. Linate ya namo kanelo moni minenawamo ya namo nege moinamo wenena kula minenagilae. Etiti minoti ka ona kula ya kolife lato, aya kawa ona kula yakafo efili gedenagoliye, loto liye. Eti lito amote ka itibiti eti loti loumamo. Lamo Abalahamu ufa fiyami wenenala minonimo, ya ma nela wi ledato minámoninako, kamo efili gedenami ne, loto lanimo ya nedito lane, loumae. Loumato, Yesukafo ka itibito eti loto logimami. Namo ka ona lema logimowe. Ma yate nosámami mona melamo ya, monawa yakafo nela wi gedaito, nelalo kouba-naba o minamo yamu lowe. Nela wi gedami wenena wenabani numuna ebalalo ya kamena-kamena kiyaba oti minomo idámenagilae. E'e, nalafo ya melafo numuna ebalalo ya kamena-kamena minowa-minowa oto minomo dinagoliye. Yamu ya nalafo namo efili gedonetoma, linate ona nela wi gedámageto minenagilae. Linate Abalahamu ufa fiyami wenenala minamo ya moda koli minowe. Etiti minafa, namo kane ya linatedoka kopopo o-o minainako, nofo fulunune, loti lo-lo o minae. Namo menefodoka neta eyomo ya lo-lo o minowe. Ido linate linanimotina metibodokati neta koliti ya o-o minae, loto logimaito, lamo metefo Abalahamu ne, loti ka itibiti loumato, ya Yesukafo eti loto logimami. Linate Abalahamu ufa fiyami wenenala kula minamo neko, amo monala yaidana oti mele minagi ne. Nefa, Gotidokati ka ona kula kolomo logimi minomo ya linate nofenune, loti lo minae. Neta yaidana Abalahamukafo ámami ne. Linate ya linanimo metibo kanulalo ya egeto meleti leya wi-wi o minae, lito ya amote eti loumamo. Kopa kanudoti oloto piyonimo minámaiye. Metefo lawoko Goti ne, lato, Yesukafo eti loto logimami. Namo ya Gotite minoidoti lomomo ne. Nanimo sene-muluneuti kolito lomámomo ne. E'e, amokafo nilifi melaito lomomoma nenako. Linate metibo ya Goti nemo neko, seti-muludi ya namo nomagi ne. Nediti ya ka lomo ya kolife ádo minae? Namo ka lomo ya linate ogofuti kolámamo yamu ya kolife ádo minae. Linate metibo Satani wenenala minoti, metibo kolami mona ya meyalo melenune, loti koliti minae. Amo ya kana afimaukati gini fulumo idami we ya minaiye. Ido siya-mulunau ka ona ma minámainako, ka ona kula koli fulitami we ya ne. Amo ya ka suki we ido suki aboga minami yakafo aimola monala ya meleto ka suki lo-lo o minaiye. Ido namo ya ka ona kula logimi-gimi o minofa, linate kane ya koli fulo minae. Linatedokati mate namo lifimane lenawamo ya foe loti ádenagilae. Namo ka ona kula logimomo ya nediti koli kikito nomámae? Wenena ma Goti wenenala minamo yate ka limo moda koli minae. Linate Goti wenenala minámanako, kala koli fulo minae, loto ya liye. Eti lito, Yuda wenena yate ka itibiti eti loti ya loumamo. Kamo Samalia we ma Satani kimiwela seka-mulugau dito minaiye, loto ya ka ona lo minobe, lato, Yesukafo ka itibito eti loto logimami. Satani kimiwela sene-muluneu minámaiye. E'e, namo menefo kuliya olu faka lo minofa, linate ya namo kuline ya oto lumuti fulo minae. Namo nanimo kuline dinaiye, loto ádowe. Makafo kuline olu faka lo nedenami ya, iya meleto olufe lenami we ne. Namo ka ona kula logimowe. Ma yate namo kane olu minenawamo wenena ya folámenagilae. E'e, moda minowa-minowa oti minomo dinawamo ne, loto ya liye. Eti lito, Yuda wenena yate eti loti loumamo. Kamo Satani kimiwela seka-mulugau mino kedami ya oiya ona koli minone. Abalahamu moda folami ne. Ido polofete ya ayaidana oti folamo ne. Ido kamo eti loto lanimo, namo kane olu minenawamo wenena ya folámoti minowa-minowa oti minenagilae, loto lanimo, ya autefo kolofate Abalahamu wenaba lawokoma folamima nenako, kamo ya olu afima edenae, loto labe? Ido polofete ya ayaidana oti folamo ne. Kamo nedito kaimo kulika oluto di minane, loti ya lae. Eti lato Yesukafo ka itibito eti loto logimaiye. Namo nanimo kuline olu faka lonetoma, ya kuline u fa neta enagoliye. Menefo yamu Gotite ne, loti lamoma ya amokafo kuline olu faka lo minaiye. Linate amo ya kolife ádae. Namo ya kolife lo minowe. Yamu namo ya kolife ádowe, loto lomo neko, ya linate yaidana minoto ka suki logi ne. Ido namo ya kolife loto kala olu meyalo meleto moni minowe. Autibo kolofati Abalahamukafo ya namo kamenane alitageto kenae, loto lalo koli minami ne. Ido minoto kamena alitito koto alikani ima ne. Eti lito Yuda wenena yate loumamo. Kamo melegeka 50 ya olu fulámaninako, kamo Abalahamu eyanimo nefe, olo, lato, Yesukafo logimami. Namo ona lema logimowe. Namo Abalahamu oloto piyámaito minomo wema minowe, loto liye. Eti limomu kifana oluti ofenune, loti lafa, felegaga kuliyai numuna nabau yati ya falukuto u yau amau oto feka lumuto wiye.